Ammia che ti guägnesci tante de quelle palanche da vegnî ricca, te fasso subito un assegno. No ghe n'é beseugno perché mæ maio o resta con mi, ecco. Ma no stâ à dî de nesciaie, che quello scemmo lì o no l'é in graddo manco de portâte à cà i dinæ pe fâ da mangiâ a-a seia. De vòtte se femmo un pö de menestriña. A menestriña co-e euve ch'a fa ciù fito, scì, à cheuxe. Scì, l'é vea. Senti, Nanni, te daggo tante de quelle palanche oua da crovîte, che ti sta tranquilla che menestriña no te ne mangi ciù, ecco. Oua perché a no va sta penna bagascia maledetta che no l'é atro? Mia un pö ti s'a no fonçioña mai! Ò scito che ti scciuppesci! Che nervoso. E aloa dimme un pö, quando l'é ch'o porrieiva vegnî? Tutte e seie, tutte e neutti? Sabbi, domeneghe, festivi? Mai! Cöse? Mi no ghe vëgno à fâ o gigolò pe ti. No ghe vëgno. Mi no veuggio prostituîme. Clorinda, ma dimme un pö a veitæ, o sta schersando ò o dixe pe in davei? Perché mi no riescio pròpio à capîlo, ecco. Me pâ ch'o no veugge. Ma co-i dinæ che te daggo mi no gh'é problema. No, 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 mi ò dito che no ghe vëgno e no ghe veuggio vegnî, no me ne frega ninte. Che ti ghe vagghi ti à batte, co-i cavelli bicolori che ti gh'æ. Ti ê pròprio un cravon! Nescio! Mi oua, mi oua. E aloa fæ comme voei e continuæ à mangiâve da menestriña, neghæghe drento a-a menestriña! Ma ti te ne pentiæ, pe-o teu Segnô! E se me gia l'anima te daggo anche feugo a-a cà, te daggo! Anche se ciù che un appartamento a me pâ unna stalla, a me pâ! Scemma, sei pròpio di stagnoin de chintaña! Oh, se Dio veu oua poemmo quëtâ, vaggo à mette sciù l'ægua pe-a menestriña. Ma pe unna vòtta no porriëscimo mangiâ quarcös'atro? E va ben, faiò anche doe giæe boggie.